अजय, कहाँ जा रियो है यार? तू आंख मिस के देख के चले नी। अरे जितेन भाई, रेलई को टाइम चल रियो है, तो तमारा बगल वाला खेत में जो म्हारो खेत है नी, उमे पानी चल रियो है, तो पानी फेरबा जा रियो। तो तू म्हारो एक काम कर दीजे नी यार, मैं थोड़ो काम से शुजालपुर तक जा रियो यार, भाई मोटर का तार लगा के आज को पानी देख लीजे यार। हाँ जितेन भाई, लगा दूंगा तमारा मोटर का तार, अन फेर दूंगा आज को पानी। कुछ तो गड़बड़ है। जितेन दा की मोटर का तार टांग दूं यार, म्हारी मोटर तो डायरेक्ट चली री है। वाह यार, जितेन दा का कुआ में तो बहुत पानी है यार, लगे इना साल तो ये गांव में तीन चार पानी हेड़ ही देगा। चल गई। अब जाऊं यार, म्हारो पानी संभालो। अरे दाई जी रे, ये जितेन भाई की मोटर का तार लगाने का चक्कर में म्हारो खेत से बाहर पानी हट गयो यार। असी अबार कुआ में पानी कम है, एक छड़ आगे जोड़ के हूँ। जितेन भाई ने ऐसी कितनी भारी एक छड़ आगे बढ़ाया जे, उनकी एक छड़ आगे बढ़ाया हूँ यार। हाँ, जितेन भाई की भी एक छड़ आगे जोड़ दी। अब म्हारो पानी संभाल लूं। अरे, यहाँ छड़ हट गई यार, जब तो वहां को कि पानी कम क्यों आ रियो है यार? अरे यार, म्हारे तो कुआ पे जाना में आज भी जोर आ रह्यो यार। मैं तो असो करूं, आज भी बहानो बना लूं और अजय कने फोन लगा दूं, उसे यूं कह दूं कि म्हारे थोड़ो उज्जैन तक जानो यार, अर्जेंट काम आ गो यार, अने घर में तालो लगा के सोऊंगा। अरे, इन्हें तो थका लियो यार। अरे, अबे के को फोन आ गो यार, एक तो पानी में परेशान हो रियो थो। जितेन भाई, हाँ जितेन भाई। अरे अजय, म्हारे आज भी अर्जेंट काम आ गो थो यार, थोड़ो उज्जैन तक जानो है यार, तू तार टांग दीजे और पानी देख लीजे यार। हाँ जितेन भाई। हाँ इनका तार लगा के यार, एक तो पानी से म्हारा से परेशान अलग है मैं। अरे मान गो यार, अब मैं रोज ऐसा बहाना बना बना के म्हारा सारा खेत में पानी फिरवा लूंगा, अने मैं घर में सोऊंगा। Oh no! रोज को रोज कई मालूम जितेन भाई के कई काम आ जाए यार, उनका तार हेड़बे म्हारे आनो पड़े, अन लगाबे म्हारे आनो पड़े। Oh no! पर चलो ठीक है, अब मेड़ पड़ोसी है तो इतो काम तो कर दा। कल से अगर मैं बीमार पड़ गो तो म्हारो काम इतो भी कर देगा। सब चलतो रे। हाँ, लगायो तार और मोटर भी चल गई। यो है मेड़ पड़ोसी को फायदो। यो म्हारो खेत, यो जितेन दा को खेत। अब उनके दो दिन से काम आ रियो तो दो दिन से उनको पानी मैं फेर रियो है। लगाया हूँ छड़ उनकी एक आगे यार। कैमरामैन जल्दी फोकस करो। अपनो तो लसण में चल रियो है पानी यार, तमारो कितो कोई बच्यो यो खेत? हाँ जितेन भाई। हाँ, हाँ। अरे वो जितेन भाई का तार टांग के हूँ यार, वो कहीं बाहर गया काम से। क्यों विमल भाई, कई हो गो? तम तो ऐसा टेंशन में बैठ्या है यार। अरे जितेन भाई, कई बताऊं यार, खेत हुन में पानी चल रियो है और म्हारे पानी फेरने के लिए आदमी हुन नहीं मिल रिया यार। अरे अरविंद, इनांग आ, इनांग आ। हाँ विमल भाई। यार, तूने पिछली साल रमेश दा का गाँव में पानी फेरने को ठेको लियो थो नी? यार, इनी साल म्हारा गाँव में पानी फेरने को ठेको ले ले यार। हाँ विमल भाई, ले लेंगा ठेको। तो महीना को कई लेगो तू? मैं है नी विमल भाई, महीना का 8,000 रुपये लूंगा। 8,000? यार, थोड़ा हिसाब से लगा ले। नी, नी यार, फिर तो इना साल भी मैं नी रमेश दा को ठेको लूंगा 8,000 में। अरे यार, नाना, 5,000 रुपये ले ले यार। कई 5,000 ले लूं? अरे भैया, तमारे मालूम है ठंड का टाइम में ठंड कितनी जोर से पड़े और म्हारे नी ऐसा ठंड में पानी फेरने जाना पड़े। मैं तो नी 8,000 रुपये लूंगा। अरे विमल भाई, एके जान दो, मैं तमे एक आइडिया बताऊं, तू जा रे। तम अपना पड़ोसी अजय के पहचानो? Oh no! अजय? कहाँ का अजय की बात कर रिया जितेन भाई? अरे अपनो पड़ोसी अजय, मैंने उके है नी बहाना बना बना के 4-5 बीघा खेत में पानी फिरवा लियो है। अरे बाप रे। नी यार जितेन भाई, तो फिर बताओ नी यार, मैं कैसे पानी फिरवा लूँ उसे? अरे तू भी कई ना कई बहानो बना के, उके चूतिया बना के ना थारा खेतों में पानी फिरवा ले। तो फिर जितेन भाई, अजय मिलेगो कहाँ यार? अरे तू तो फोन लगा दे, खेतों में पानी फेरतो होएगो। तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। हेलो। अरे हेलो अजय भाई, मैं तमारो मेड़ पड़ोसी विमल बोल रियो यार, पहचान्यो कि नी? अरे हाँ, हाँ विमल भाई, पहचान लियो, बोलो। यार अजय भाई, यार म्हारी कुछ दिन से है नी तबीयत खराब चल री है यार, तम यार म्हारा खेत में दो तीन दिन पानी फेर दीजो यार, तम चाहो तो पैसा ले लीजो यार। अच्छा, ये म्हारे चूतिया का साथ साथ भिखारी भी समझे है। अरे नी, नी विमल भाई, पैसा की कई जरूरत नी है, मैं ऐसे ही फेर दूंगा पानी यार, जितेन भाई को भी तो फेरूं। अरे जितेन भाई, मान गो वो तो। अरे म्हारे तो मालूम थे, निरको चूतियो है, वो मान जाएगो। ठीक, ठीक अजय भाई, ठीक। ठीक, ठीक विमल भाई। तुम्हारा तो गेम बजाना पड़ेगा, रुको अभी। वाह यार जितेन भाई, मेड़ पड़ोसी होवे को तमने म्हार से इत्तो फायदो उठा लियो कि म्हार पे 5 बीघा का पानी फिरवा लियो चूतिया बना बना के। अने और उन्हें विमलिया से के, कह के तू चूतिया बना बना के तू भी ऐसे ही पानी फिरवा ले। विमलिया की मोटर तो मैं बाल आयो। जितेन भाई, अब तमारी मोटर की बारी है। ओह नो! इनकी मोटर तो आज निपटाई दूंगा, असी बालूंगा कि सुधरेगी भी नी। तीन फेस की जगह दो फेस में तार टांग दिया मैंने, अब बलेगी इनकी मोटर। हाँ, बल गई। ओह नो! अब लगाऊं जितेन भाई के फोन। अब तो तम हो गा नी टेंशन फ्री। अब अपन घरे जाके चाय पी के आराम से सोएंगा। और यो फोन के को आ गो यार? यो देखो, अजय को फोन आ गो। आज मैंने उसे मोटर चालू करवा की नी की नी, तो बेचारा ने फिकर से फोन लगायो ने। हाँ अजय। अरे जितेन भैया, तमारी मोटर नी चल री यार। मोटर नी चल री? अरे ढंग से तार लगा के देख यार। अरे म्हार तो असो लगे या बल गई यार, तम एका आके देखो, अभी जल्दी आओ। मोटर बल गई? लो चलो चलो, अपन खेत पे मोटर देख के आ यार। अभी मजा आएगा ना। क्यों रे, कसे बल गया मोटर? इना साल तो नई मोटर ली थी यार। कसे बल गई या मोटर? तो मैं बताऊं जितेन भाई, कसे बली या मोटर। आज मैं गयो थो गांव में, जो जितेन भाई और विमल भाई बात कर रिया था कि देख, मैंने अजय के चूतिया बना बना के कसे 5 बीघा को पानी फिरवा लियो, असे तू अजय के चूतिया बना बना के थारो पानी फिरवा ले। अरे विमल भाई, तम भी जितेन भाई की गेले गेल चमको नी, तमारी मोटर तो सबसे पहला बाल के आयो है मैं। अरे दाई जी रे।